Oh my God, right now, the street no funny o. As I dey tell you so right now, na stress man run away for, wey man carry gada get so so. You know wetin make I get respect for ganja? Because me, anytime I take this thing, I dey go ease. I no see nothing big na me eye. Well, the same thing wey dey behind ganja, na the same thing dey behind cigarette. So make I dey smoke cigarette. I bin dey smoke jamba fearful, wey I dey tell you so. Na left I left. Like how Temne man say, iche, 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 iche. That man wey plan that house yonder, e plan am fine o. I dey tell you, wey you dey talk to me right now, I no dey get yousef. I no hear wetin you dey talk, bra. One thing wetin I dey tell you about ganja this, bra, wey me dey smoke am, I dey get inspiration, me head e dey open, the wisdom e dey come just like Solomon. E no dey deceive me, bra. You no sabi me, Mount Zion dem know me. No dey pa joke joke. Wey me hold this, bra, pass I done before I get other man consent. The time wey I bin dey smoke tie, wey I dey go school, e no easy I fail. Me compin no dey make mouth pa me first. I forget about school. One day like we dey kek na class, we dey go sit down, we smoke. When the time dey reach, when the result dey come, bra, we dey inside the first 10. Na no nothing I like bout da popay e house o. Because the popay don build e house fine, then the window, you understand? Who's that, you know, eh? The window na e give you the mouth, then the mouth get the window. I dey tell you, bra. Look that other man you stand there. The foundation is there, we look. And if you attack can inside, na him dem dey call say gbolo, e dey gbolo. Youth man dem na this country, man dem like we, we need for hold hand, hold hand do something, bra. You understand, eh? Man sit down na ghetto, you smoke sef, but make sure say you attach yourself pa something wey dey better you. You believe say this year, Christmas na June 28 e dey fall? Na so I dey see o. Because wetin I dey think say, the calendar dem say government don change. Yes, look that bobo. That bobo yesterday, I send am for go buy cargo, na let e go buy that business wey we come mix am. I give am 10,000, na 20,000 change e go count for me. I dey tell you. I no really understand o. In fact, I find out say sef this month sef sef, this month get for go take the 35. This one? You check no more now. No, no. Today the how much? Today na the 41. Boss man dem. Eh, how una dey do? Ah, we dey manage. Ah, una dey enjoy am. It's a, we are garbage, we are No problem. We dey manage. Eh bo. I dey tell you, bra. Not so funny enjoyment. I tell you. You know say which side you get this? This you don forget now. Bra. You know say the weekend, man dem for the weekend. Dem one from Jamaica, it's gone, bra. Okay. I dey tell you. The weekend, na so the weekend dey do. Which side dem dey sell am? Na that guy wey dem don yarn about, you know. Okay. E don give man na talk about. Okay, well, me dey hold una. This na exhibit. Hey, me dey hold una. Tinap, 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 na nothing for una for smoke. Wetin una dey talk? Wetin una dey talk? Saji, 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 man, go put am. Allow them, allow them, allow them. No. Wetin happen? Wetin you wan talk? Wetin you wan talk? Your man dey smoke jamba. You dey smoke jamba. Wetin be this? You no believe? You no believe? I dey go with you. You dey go down. You dey go down. Saji, sir. Saji, allow them. Allow them. Let them express themselves. You dey waste time with them, man. But I dey smell jamba scent na your mouth, bra. I dey smell jamba scent na your mouth. Look the scent. So say if I look, una all drunk pa alcohol. Una no get nothing wetin una dey do. Una no get nothing wetin una dey do. You dey put am like statement. Saji, Saji, Saji. I no waste time with them guy ya, go. Saji, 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 no go put am like statement. Okay, okay, listen. This man say na cigarette e dey smoke. You and you, this people dem na cigarette man. Noto jamba. Wetin this? Saji, marijuana noto jamba. Wait, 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 wait. Open your eyes, Saji. Open your eyes. Saji, open your eyes. Bra, na so me mouth scent from I born, bra. Ask me, jamba. Jamba. Noto jamba, bra, na smell mouth. Ask me when I was out there, man. Bra, we get the same smell mouth, bra. Bra, dey talk to the man, we dey beg, bra. They go back on the wait, bro. Bra, we dey beg, bra. They talk jamba. Saji, no, no. You dey go put am like statement. We dey beg, bra. Let I smell your mouth. You dey go, you no believe. Wait, go. Dey smoke. Dey go. Officer, officer, I swear to God, that Saji is not one. Pull up on me. You no know say na officer dey talk? Hold on. I dey smoke. If you dey smoke? Yes. If I dey smoke? I dey drink Commando. Talk am. You get small thing dey? E dey na house, e dey na house. E dey na house? Yes. Pass go na house. Yes. We go cover for studio. Officer, na all that dey smoke. E dey smoke. Officer, all that dey smoke. This na message wey dey go to all the youth man dem. Let we stop the drug abuse o. Let we know say smoking is dangerous to your health. The one dem sef wey make am, dem say smoke no good for your health. So left. Doctor don talk am. Memba o, well body, well body na gentry.